Choli kha choba, choli kha, choli kha, choli kha, ek choba, choli nai, choli nai, choli nai. Bubagra long live, long live, long live! Bubagra long live, long live, long live! WA long live, long live, long live! YPR long live, long live, long live! Prabasi tini media je nai tongnai rokno ang khapang khakchama chobani chuba yaphaio. Tini chung suddenly chini Korbuk division o chini khe official program pai paimani yaguo chini South VC Aron chio chung official program paimani yaguo chung Aron chio tini 3 kilometer chini party office, Korbuk party office jora chung tini rally kheha, organized by Mam Dol, chini YTF division boro jaga chung organize kheo. As a public hisabe tini ang Dol Riang, as a EM ang kau samia, tini o Sanjay Manik Tripura as a MLA ungye bung phaimia, chung as a public, Tripura rajyoni nagorik ungye chung phaio. Hanayo chini Maharaj Pradyot Kishore bo maser por mase chini honorable, chini respected DM, Gumutini DM bai bung kau salaini chesta khewo over a telephone. Chini public interest ni bak panda bo, elaka develop ni bak panda bo, mamge DM mane sara district ni mpha se bo, administration ni mpha, head of the administration wngha keha district ni DM se. Abo panda Maharaj over a telephone bo bai bar bar contact kheni chesta khema jagao chini DM hesitate kheha. Bo even Maharaj ano sao, bo dirgho mas phone block khe tong hiye. Abo pandao chung Maharaj no jebabe bo baddhotamulo ungha je DM bai thang malaini. Hoito babo saroi time phokna bo official bungalow bini quarter o Maharaj thangka. Bichandra Monu keha official program pai aro thang malaini thangmo jagao chini DM Maharaj no harya ungha. Abo jagao chini Tiprasa ni insult, Maharaj ni insult. Aro jagao chini honorable CM Sri Purno Chandra Jamatia bo tongo, tar mane ADC ni CM no insult khe mane bung bai malaya mane entire TTADC administration ebong Tiprasa no insult khemo klaio. Amo panda chini all of a sudden chung bai tongha, chini Maharaj ni sakho jebabe behave moni, chini CM ni sakho jebabe behave mono toye chung tino khaduma panda rally, chung tini rally organize ma kheha. Bono jaga chini loge phaimaya phaio SC Tiprasa, as well as chini youth ni fighter ungye chini Sujay Uchoi, YTF ni district president, chini Nandaram Tripura, Korbu ni youth ni president, chini regional committee ni vice president Robindra Debbarma, chini regional committee ni youth ni ungye Suten Riang, chini party ni president ye Hironmoi Tripura, chini Madam Energy, TWF ni Central Committee ni secretary ungye, chini tinio jotto chini borok tini 3 kilometer bo itihas ongnai. 3 kilometer Korbo South VC ni chung hinai tini party office o bacha chung jotto klom tei chop chop yakung samon yakung sa hiye khe chini Maharaj ni saka opoman mane chini opoman. Chung khaduo, chung several chithi rio. DM no chung several chithi rio. Chini Maharaj ni hoite bangma kok sanma chesta khewo, arpor keha samung execute wngya ni karono tini chwng bom khaduha rally. Tiprasa ni elakao Viksit Bharat, Viksit Tripura. Where is Viksit Bharat? Where is Viksit Tripura? Urban elakao building tokto tangye online virtually inauguration khema bai Tiprasa rok unnoti hiye chwng kose lamaya. Tiprasa ni jagao bangma tapo unconnected road, no water facility, no electricity, no education facility. Boni bo pando Maharaj kok sani hiye DM bai malai thangma jaga kwbangma, not even a 5 minutes. Why DM cannot entertain Maharaj? Why DM cannot entertain CM sahab? We do not want, chwng aro thangya, bono buni thangya Maharaj. Bumai kok salai thango, Tiprasa ni hamkrai ni bak panda bo. Maharaj never wanted anyone, against anyone. He always wanted for the welfare of the people of Tiprasa, for the welfare of the people of this state. He wants peace and harmony. Bo jagao, buktui jagao bung negative tuya. Maharaj no 5 minute jaga bo entertain khe maya. Bo se chini dukho. Abo panda chwng tini rally kheo Korbo jagao. Chwng mukhyamantri no, state ni honorable CM sir Shri Doctor Manik Saha ji no chwng koba unai as a nagorik, as a citizen. Bung no within a bound time another 72 hours is left. Chini YTF rok bono thangwi sa 96 hours. Tabo 76, 72 hours left. Chini DM no daidi daidi Gomoti district ni administration ni bono transfer khenito. Bo se chini dabi. Only single dabi tini rally. DM no daiphri transfer khenito. Bas. Bo se chini dabi. Sponsor ko chung dabi tuhala. Mukhomontri sako, chini Doctor Manik Saha, bung jotoni bagwi CM hintokhe, bung joto Tripura raijoni CM, Tripura raijoni hamkrai naio, joto political party ni bagwi se bung CM hiya singkhe, daiphri DM no bung transfer khenito. No officers belongs to any political party. No, proshasonik officer rok party ni bo ibrok kuno jorito kroi. Officer must treat fair and equally to all political representative. Bo se chini dabi. Abo pandao DM no daiphroi daiphroi Gomoti district ni bono transfer khenito. Bo as a nagorik, ang as a EM ya, as a citizen, as a citizen of this state, ang bono dabi kao. On behalf of all my people, chung bo on behalf of MLA Bodi Saha, Tiprasa ni se chung sao, chini Maharaj ni saka opoman, CM ni saka opoman, that means Tiprasa ni saka opoman. Chwng bono chwng soijo khe maya ta khorang kho. Amo pandao joto bo bono khorang twi sani wngtho, keha dopha ni saka chwng against somya, chwng justice se naio. Hambai. Bubagra ki! Bubagra ki! Tiprasa ki! Tiprasa ki! Hambai. Chwng hothat khai kaisa chwng tini oro rally khadumani kaisa panda ma khlaikha. Chini aboni ortho wngkha je thangnai baro 25 tarikho chini bubagrano chini Gumti DM bo je phone romya ebong bo bai malainani thangmani public ni interest ni bagwi, public ni sarthe kok sanani bagwi aphuru bono bo bai kok sanani, bono kok sana rwliya ebong bo bai malailiya. Bar bar bo phone khlaikha je, maser por mase phone khaimani phano phone receive khaiya. Hwnkhe ma malailiya, ma thangkha, hwnkhe boni bagwi mo khe kisu lasima, chini bagwi belai khe lasima sinsa, chini bubagrano boni opoman khaimani bagwi chwng Gumti DM ni jeta abo je bebohar wngmani je boni je chini bubagra bai jebabe bo saka abo misbehave khaikha, abo chwng chajakliya. Aboni bagwi chwng khadumani panda tini hothat khe ma khaikha. Mo Korbuk pura bwrwi chwrai okra prai 3 kilometer chwng himkha tini rally khai pura. Karon omo opoman no chwng soijo khaimaliya. O opoman bubagra ni opoman ya, o opoman Tiprasa ni opoman. Karon bubagra Tiprasa ni bagwi chwng kok sana thangthani bubagrano jebabe bo mane malerna rwliya, abo belai khe oporad ebong onnai. Aboni bagwino, o onnai ni bagwino chwng bono niyai naio. O niyai wngkha Gomti district ni jeta DM, bo jebabe bebohar khaimani bagwi bono oti sottor bono transfer ni bagwi bebosta khaithun hwnwi chwng demand khaio. Chini Tipra Motha ni torof theke, amo pura public ni torof theke simo. Hambai.